Plattdeutsch, Adjektivdeklination, Regel zur Schreibweise. Geschlossene Silbe doppelt: week, dröög, sööt, root. Offene Silbe einfach: weke, dröge, söte, rode. Singular mit bestimmten Artikel. De Zitroon, söte. De söte Zitroon smeckt frisch. Den Persch, harten. Ik bün nich för den harten Persch. Dat Ei, weke. Dat weke Ei is noch nich gor. Plural mit bestimmtem Artikel. De Druven, suren. De suren Druven sünd nix för mi. De Appels, roden. De roden Appels liggt al op'n Disch. De Eier, weken. De weken Eier sünd al afköhlt. Singular mit unbestimmten Artikel. Een Banaan, söte. Een söte Banaan smeckt. Een Persch, weken. Een weken Persch is lecker. Een Glas, leddig. Een leddig Glas steiht op't Regal. Plural ohne Artikel. Zitronen, sure. Sure Zitronen maakt lustig. Perschen, weken. Weken Perschen smeckt. Eier, dröge. Dröge Eier bruukt wi gor nich.